Tun tprcham sa raan Kchiir Laaika va Nowlam Knowl maa 11. Lubuk nara mun khat. Malam 1 thu. Naan apal le Mukpu Rinpu dopiik chaak paam ava thu, apal in khimkhei thu hava nowlam rek le nownat rek ava kṭha ngi tuk sut da ado troi chaak raan. Malam 2 thu. Ungta naanni mii rek ado rip thi naan mun thung va, mmaanni rinpu rek sop ndalo naan lon rek le bungpi rek ksung rek ungta dingpi k'er ti khimkhei thungki mmaanni sulbur rek ka kion dati ado khet kre raan ungu kchu rek ka mthum me but pin tida mmaan asirim ma mei thu adup ka thi raan. Ungta mmaan khut dosak pla rinpu rek tri ngi pien pin tri tida mun au thungki ming ava ado knu thi raan. Malam 4. Naan Mukpu Rinpu hin thang va naanni ava lu ado tlot raan pme. Malam 5. Pdainu naan tun va mun khat ksol inti don le mun au thu sati rek nim khen ni chat don le mhin lum da buk ra. Malam 6. Ungu mun au thu kaka thlai don, som thungki khat kpiik sa thlai don tholom, som thungki khat kpiik sa tholom, sla kpi, paurel dok del troi kpiik sa, kpi num mi kpi, lem na chla kpiik sa, rukri thok ki don khal kpiik sa thlai don, mkheng nga mun khat thu sinda thlai ada don chaak raan. Malam 7. Ungta mun au thu Mukpu Rinpu angi amal sap raan naan adak in le pungka in mkheng akan pat chaak raan naanni hava mkheng atlat in bi Mukpu Rinpu hin ki suthat pas daan di. Malam 8. Hava mun thu ren mii pum tai nong mkheng apoi bini tlot in lulu ngi, ada tlot in roni me. Mleija tun tun va naanni Mukpu Rinpu dopiik sa paam aro thung tlung da kurnga pas jimlai inti. Malam 10. Pdainu mmaanni naanni Jordan arkaan da naanni Mukpu Rinpu dopiik sa paam tlung da ungu naan aloi inda kpal kteng mii rek thungki kurnga apal sa in dil rongi kuhui de ki kchun kdam kdai kpal sa paam paro naan di. Malam 11. Au dil rongi naanni Mukpu Rinpu doksol ra mun au thu mma ming amna mun au thu nei kpau ptum mkheng sin ton sin inti don le kaka thlai don, som thungki khat thlai don tholom, lem na chla, paurel dok del troi kpiik sa, hava le mkheng nga Mukpu hin chet da don snaan di. Malam 12. Ungta naanni Mukpu Rinpu angi chanu chapa rek, sra or rek, snu psel, khupi thungki Levi mii rek, mleija mmaan na mtum in ka'am pme, mata naan tu kutringi paam arau ru phaslam me. Auleiji mmaan tu kinpasap chnandi. Naanni mun ktai thu kaka thlai don na, adu don na raan tu ikursut deisan. Malam 14. Pdainu chati rek thungki khat hin Mukpu rinpu ngi mun khat kuksol ra, mun au thu naanni chet da kaka thlai don tlo nandi. Mun au thu nei kpau trum mkheng thu tlo nandi. Malam 15. Anto daat joso naanni khupi rek thu sa eau da adu chaak in kro. Mukpu rinpu ngi suthat adu tpi sa in ding troi naanni adu pchaan ja eau dak sa chaak kro ra. Naanni ski le pa, ski nu le pa adu chaak ve in lulu ngi kbur le kbur ma adu chaak in kro ra. Malam 16. Naanni sa hi lam chi adu chaak in ro ni me. Di kuplong heppi dulti tun adu pian pthiran. Malam 17. Naanni cha som rik rau thing, olive thing hava le tholom rek mata rik rau tholom mdo pluk don khal sun pau rel dok dil troi kpi sa lem na chla pi, pi num rek rek tu, pi num rek rek ki pi sda kudon sa kim khei. Mukpu rinpu angi naan adal adak in le chanu chapa rek, sra or rek, snu psel, khupi thungki Levi mii rek tu kinpasap pi. Naanni Mukpu rinpu angi adu chaak sap ran. Malam 19. Naanni paam thu apal in kim khei thu ni Levi mii rek adu prngel ma na raan tu ikursut deisan. Malam 20. Mukpu rinpu ngi apaam kul in tulri msai pom mpa thu naanni sa cha nik di ngi adu the le ini mama pau rel dok dil troi talu talu thung daat joso va naanni me sa adu chaak in kro ra, adu pchaan ja in adu chaak in kro ra. Malam 21. Mukpu rinpu ngi mama ming dot thi nara mun dok sol ra ava lam mkarlat ren be Mukpu da pi chaak don khal rek inna akhupi in thu ni naanni adu chaak num ja in eau da adu chaak in kro ra. Dinu ni ye pau adu trum pik in. Malam 22. Naanni ski le ski nu le pa adu chaak ve in lulu ngi kbur le kbur ma adu chaak in kro ra. Malam 23. Sa hi lam chi naanni adu chaak in ro ni me, mleija hi ja rinkhu auleiji hi le rinkhu ksa ve ro ni me. Malam 24. Naanni sa hi ja adu chaak in ro ni me, dulti tun hi di kuplong heppi adu pian pthiran. Malam 25. Naanni sa hi adu chaak vot man me, tita naanni Mukpu mik sut na thu kinrit atlot inbi, naan ungu asurul in mii rek thung ngi rukva karmang kṭha de ki pal snandi. Malam 26. Pdainu naanni adu tpiik jap paam ksir do ungu paurel dok del troi tpiik sa khimkhei Mukpu doksol ramun autu adu chaak ran. Malam 27. Ungta kaka thlaidon sadak le sa hi ava naanni Mukpu rinpu sulbur tun adu don chaak ran. Sa hi ava ngi Mukpu rinpu sulbur tun perleida. Pdainu sa daka adu chaak in krora. Malam 28. Nei kdo the hava pau tum kheng kṭha ngi tuk asut dei san. Naanni Mukpu rinpu angi kṭha le kinrit nong atlot inbi. Kṭha le kinrit nong atlot inbi. Naan le asurul in mkheng nga karmang de ki kṭha ngi kpal sa kutuk nandi. Khut dosak pla arlim lukbuk pau kham. Malam 29. Naan dupak rapam autu kpal dok klok jati mii rek ka adusuk ini Mukpu rinpu ngi rei penthom da pentrau pti dele naanni mthu lut da pal snandi. Mmaan dil troi da ktang thu akmen naran tuk ikursut dei san. Mmaan na maan dusuk mdo e yodok lam mmaan rinpu rek mlei thu naanni pau aduk khel naran mlei do khat le am me. Tidita nei adu tlot nara. Tidita nei anto do tlot nara tak heppi naanni rinpu rek ka sop nalo inda dida kthe ro me, ro ni me. Malam 21. Naanni Mukpu rinpu hin anto lu nong adu tlot ran pe me, mleija mmaan rinpu rek hin tupder kurhui nong natlot in ava khimkhei Mukpu ngi mdo pder sa. Mleija mmaan chanu chapa rek ava mei thu pkada mmaan rinpu rek hin tla yim nadon en. Malam 32. Nei pau tum nu kdo the khimkhei kṭha ngi danda adu tlot naran tuk ikursut dei san. Naanni kthol tupom mata klop thi ro ni me. Malam ava ngi tuni ki Nowlam Knowl maa 12 ta prcham mi nak tua. Oksi laka prcham kriya chakim khei pan kro sutana i pichan sa Jisu ni. Amen.